ngeni chiechiach serafo, Kot mei fokkun echenuk. Mei echeni manauom, nge mei pwan mochen an epwe nounou en. Because for some reason, and so many times, we think just because we're young that we cannot be used of God. Ese pwan nifinifin ika 10 ierum, fisu, 12, 20, Kot mei wesesen mochen an epwe nounou en. Pwe aporausa sosoponon John 6, ifa usun a Jises a wongeni kewe aramas. Ina pwe ukukun Paipen e chok era ngeni 5,000 mwan mi nom. Nge ina pwe ukukun nimu ngeni 15,000 aramas ra mi fen nom non ewe ran pwe rese pwan anneani fefin me kewe semirit. Iei met a fis. Non sosoponon, Jises a nennengeni kewe aramas, chommong kewe aramas. Iwe a eisini kewe chokka, a eisini Filip, met, mei naf met sipwe tongeni awongoni ngeni kewe aramas. Iwe Filip a ura nge, fokkun ien ukukun nouch moni, nge ese fokkun naf an epwe moni ren ekkei aramas. And then Andrew brought, the Bible says he brought a young lad. So he brought him to Jesus, and Andrew told Jesus, e ureni Jises, katon ien, ien at, ien met mei wor ren, fokkun ruemon anakanik, iwe nimu fou ka pinawa, you know, two fishes, five loaves. You know, when you read John 6, you can kind of see the unbelief of the disciples. Ina kopwe katon, wesesen nukunukumang Filip, Andrew, pwe ar ekieki nge ese naf, met sipwe fori ach sipwe awongoni ukukun aramas ei ia. How can we feed so many people with just so little? Iwe Jises a ureni ekkewe chokka iwe, oupwe awata ekkana aramas, you know, have the people sit down in order. So Jesus took the young boy's lunch, iwe a efeiochu, he blessed it, and then he gave it to the disciples. Iwe a ngeni ekkewe chokka, and the disciples passed it out, and passed it out, and passed it out, and they just kept passing out. Because from two fishes and five loaves, Jesus multiplied that. And at the end of it, mwirin an ra awongoni kewe aramas, mei chok wor nusun. Era nge mei wor, ina pwe 12 kewe basket nusun. After all of that, there is still leftovers from that lunch. Iwe chok ura pwe ewe semirit, ewe nois, a awora ewe wokonan ewe ran. Jises a efeiochu non na ran, like, God used a young boy to bless over 5,000 people. It doesn't matter that he was a young boy, but he was the one that actually brought his lunch. Like, what happened to everybody else? Why didn't they bring their own lunch? All that to say, God wants to use you, and honestly, your age doesn't matter, because when you read the Gospels and you read the Bible, ika oua anneani Paipen, oupwe kuna pwe Timothy, Paul wrote to Timothy, who was just a teenager when he started serving God. And he's leading a church, and he's leading people to Jesus, and he's helping people, like, he's spreading the gospel. He was a young boy. Mi wor ewe wokisin a men auchea ngeni nouch serafo, a mak non ewe Timothy sopun 4 wokisin 12. Iwe a ura nge, non fosun Merika a ura nge, let no man despise thy youth, but be thou an example of the believers in word, in conversation, in charity, in spirit, in faith, in purity. Met ewe wokisin a ura, Paul a ureni Timothy, kesap mut ngeni aramas ar repwe eitongauok pokiten en chok ewe serafo. Nge kopwe fen emon example, ika e kopwe fen emon aramas repwe nennengeni ar repwe kaeo seni non om nukunuk, non om kapas, non om foffor, non om tong, non om nukunuk, non om fofforoch. En ewe serafo e kopwe fen ewe example ngeni aramas meinisin. That's why it's important that our young people understand that they can be used of God. You don't have to be old just to be used.